Tsiyelv. Utsisdu uwowelanv. Akstiyegv. Do iyusdi hia? Do iyusdi hia? Akstiyegv hia. Akstiyegv. Do iyusdi hia? Tsileni. Tsileni hia. Tsileni gasehiha. Tsileni gasehiha. Do gadvneha nogu aya? Tsileni gasehiha. Do iyusdi hia? Tsiktoli hia. Tsiktoli. Do gadvne nogu? Tsiktoli gasehiha. Do iyusdi hia? Tsiyvsoli hia. Tsiyvsoli. Tsiyvsoli gasehiha nogu. Do gadvne nogu? Tsiyvsoli gasehiha. Do iyusdi hia? Tsioli. Tsioli hia. Do gadvne nogu? Tsioli gasehiha. Tsioli hia. Tsioli gasehiha.